ၼႂ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဝႆႉမႃးၵူႈလွင်ႈၶႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းၶႃႈလႆႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ဢၼ်ပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ်လၢတ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ SPP ႁဝ်းၶႃႈတႄႉ တေဢမ်ႇတိူဝ်ႉၸႂ်ၵႃႈႁိုဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၽႅၼ်ၵၢၼ်ၼႆႉၼႆႉ မၼ်းယူႇၼႂ်းၽႅၼ်ၵၢၼ်ပိူၼ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းသမ်ႉလႅၼ်ႈၸွမ်းၽႅၼ်ၵၢၼ်ပိူၼ်ႈယူႇတိၵ်းတိၵ်းၼႆၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၵေႃႈ တေမႃးၽတ်းႁေႃးၼႄၵႂႃႇ ၵမ်းဢိတ်းဢိတ်းလႄႈ ၵမ်းတွၼ်ႈတွၼ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ တီႈဢၼ်ၶႃႈတေဢွၵ်ႇလၢတ်ႈမႃးၼႆႉ မၼ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ ၽႅၼ်ၵၢၼ်ပိူၼ်ႈၼႂ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ယူႇၼႂ်းတႂ်ႈမိုဝ်းဝႃႉၵႂႃႇၼၼ်ႉ ၶႂ်ႈၸမ်ၶိုင်ႈယဝ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၶႂ်ႈၸမ်ၶိုင်ႈယဝ်ႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼႂ်းပီ 2026 ထိုင်ပီ 2027 ပီ 2027 ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ဝႃႉတိုၼ်းတေလႆႈဢဝ်မိူင်းတႆးတႃႇၶိုင်ႈၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈ။ တႃႇမိူင်းတႆးတႃႇၶိုင်ႈၼိုင်ႈ ဢၼ်ၼႆႉဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ဝႃႉၵတ်ႉၶႅၼ်ႇႁေယိုဝ်းဢေႃႈၶႃႈ။ ဝႃႉၸႂ်ႉဢွၵ်းဢေႃသေ လွၵ်ႇၸုမ်း SPP ၼႆႉ တိုၵ်း RCS ႁူမ်ႈမိုဝ်းၵူႈၸုမ်းၸုမ်းသေ တိုၵ်း RCS မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ဝဵင်းဢိတ်း ဝဵင်းဢွတ်း ဝဵင်းဢၼ်ဢမ်ႇပေႃးမီးၸိုဝ်ႈသဵင်ၼၼ်ႉၼႆႉ ၶဝ်တေဢၢပ်ႈပၼ်ၶိုၼ်း ၸုမ်းသိုၵ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းဢွၼ်ႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၼႃႈတီႈ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA လႄႈ သိုၵ်း TNLA သိုၵ်းၶၢင် KIA ၶဝ်ၸႃႉၵႂႃႇၸိူင်ႉၼႆ ၶဝ်တေမႅင်ႇပဵၼ်ပွတ်းပွတ်းႁေ တတ်းဢဝ်မိူင်းတႆးၼၼ်ႉ ၽႄမႅင်ႇပိူၼ်ႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼႂ်းပေႃးႁဝ်းၶႃႈမႃးလၢတ်ႈၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ဝႃႉၼႆႉ ၸႂ်ႉဢွၵ်းဢေႃလႅတ်းသႅဝ်းၼႃႇၼႆ ၶဝ်သမ်ႉမီးပႃးႁႅင်းငိုၼ်းထႅင်ႈ။ ႁႅင်းငိုၼ်းဢၼ်တီႈၶဝ်လႆႈမႃးၼၼ်ႉ သမ်ႉပဵၼ်လႆႈမႃးတီႈလႂ်လႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ပဵၼ်ၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၵႃႉယႃႈမႃးပၢၼ်သိုပ်ႇပၢၼ်လႄႈ မႃးပၢၼ်ၼႆႉသမ်ႉ မီးၸုမ်းၵျႃႉၽႅၼ်ႉ ၸုမ်းၶႄႇမေႃလႅၼ်ၼႆႉ မႃးၵမ်ႉထွၵ်ႈပၼ်ႁႅင်းၶဝ်ထႅင်ႈႁေ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်ၵမ်ႉထွၵ်ႈပၼ်ႁႅင်းထႅင်ႈၼႆႉသမ်ႉ ၶဝ်သမ်ႉမႅင်ႇၵိၼ် မႅင်ႇပၼ် SPP ၼႆႉၵိၼ် ဢိတ်းဢွတ်းသေ SPP ၼႆႉသမ်ႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းဢမ်ႇယၢမ်ႈမီးငိုၼ်း ဢမ်ႇယၢမ်ႈႁူႉၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်း ဢမ်ႇယၢမ်ႈႁူႉသိုပ်ႇပိုၼ်းၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းလႄႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းသုမ်းမိူင်းၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈယွၼ်ႉ RCSS ဢမ်ႇၸႂ်ႈယွၼ်ႉၵူၼ်းမိူင်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈယွၼ်ႉ ၸုမ်းသင်ႇၶႃႇၸဝ်ႈ ပဵၼ်ယွၼ်ႉၵူၼ်းလူင် ၽူႈလွၵ်ႇၵိၼ်ၶဝ်ႈၵူၼ်းမိူင်း ၼႂ်းၸုမ်းၶူဝ်းၶဵဝ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၵမ်းသိုဝ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ သူၸဝ်ႈယႃႇပေဝႃႈ ၵဝ်ၶႃႈသႄႉၼႄးသူၸဝ်ႈလႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ သူၸဝ်ႈထတ်းသၢင်တူၺ်းလီလီၶႃႈ။ ၵေႃႉသိုၵ်းၵေႃႉႁၢၼ်ဢွၼ်ႇသူ ဢၼ်ယူႇပႃႈတႂ်ႈၵုမ်းၵမ်သူၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႆႉ လိၵ်ႈပိုၼ်ၶၢဝ်ႇဢၼ်သူလႆႈ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇလူင်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဝႃႈလႃႈၵေႃႈ လုၵ်ႈၼွင်ႉတပႄးၸႃႉ ဢၼ်ဢမ်ႇလႆႈယိပ်းၽူင်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ တေဢမ်ႇလႆႈထွမ်ႇ ဢမ်ႇလႆႈယိၼ်းၶႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ တီႈဢၼ်ၶႃႈတေလၢတ်ႈၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ သူလႅၼ်မႃးပၢၼ်သိုပ်ႇပၢၼ် တေႃႇၼႆႉၵႂႃႇၼႃႈ သူၸဝ်ႈၵေႃႈ တေလႆႈၶတ်းၸႂ်ဢုပ်ႇလႅၼ်ၵႂႃႇ ႁဵတ်းၼႆတိၵ်းတိၵ်းၶႃႈႁႃႉၼႆ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶႃႈတေသုမ်းၼႆ တေဢဝ်ထုင်ႉပုင်းပၢင်လူင် လွၵ်ႉၸွၵ်ႇလၢႆးၶႃႈ ၶိုၼ်ႈမိူဝ်းၵႂႃႇၶူဝ်လမ် ၵႃလိ ပွတ်းၼႆႉ တေလႆႈပဵၼ်ၼႃႈတီႈဝႃႉ ဢုပ်ႉပိူင်ႇၵုမ်းၵမ်ၵႂႃႇမူတ်းမူတ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်တေၵိုတ်းၼႆႉ တေၵိုတ်းဝႆႉပၼ်ဢီႈသင်ၶႃႈလႃႇ ၼႂ်းမိူင်းတႆး ဢၼ်ၸုမ်း RCS ၶဝ်ယူႇၵေႃႈ သမ်ႉတေၵိုတ်းဢဝ်ဢိတ်းၵႅဝ်ႈၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ RCS ၼႆႉသမ်ႉမီးၸုမ်းလဵဝ်ႁေ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ SPP ၼႆႉ တႃႇတေႁူမ်ႈႁွမ်းႁေ တိုၵ်းၶိုၼ်း ဝႃႉ UWSA ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ သင်ဝႃႈမီးၵူၼ်းပွင်ႇၸႂ်ၵေႃႈ တေဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူၼ်းလူင်ၼႂ်းမုၵ်ႉၸုမ်း တေပဵၼ်ၵူၼ်းဢွၼ်ႇၸၼ်ႉပႃႈတႂ်ႈ ဢၼ်ပွင်ႇၸႂ်ၼိူဝ်ၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈဝၢၼ်ႈမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၶိုၼ်းၽိုၼ်ႉလုၵ်ႉတိုၵ်းၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ၸင်ႇတေပဵၼ်မႃးလွင်ႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈ SPP ၶူဝ်းၶဵဝ်ၵမ်ႈၽွင်ႈၵူၺ်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈတင်းမူတ်းၶႃႈ။ ပေႃးၶႃႈလႆႈမႃးထၢမ်တူၺ်းၽၢႆႇ SPP ပေႃးၼႆၸိုင် ဢၼ်ပဵၼ်ၸႂ် SPP ၼႆႉ ပေႃးထၢမ်ၶဝ်လွင်ႈၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းၵၢၼ်သိုၵ်း ဝၢင်းၽႅၼ်ပိူၼ်ႈ ဝၢင်းၽႅၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ၶဝ်ဢမ်ႇတွပ်ႇႁဝ်းၶႃႈလႆႈၶေႃႈၶႃႈ။ ၶဝ်ဢမ်ႇတွပ်ႇႁဝ်းၶႃႈလႆႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ဢၼ်ၶဝ်ဢမ်ႇတွပ်ႇႁဝ်းၶႃႈလႆႈၼႆႉ ၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈ ၵၢၼ်မိူင်း ၵၢၼ်ၸိူဝ်ႉၵၢၼ်ၸၢတ်ႈၼႆႉ ၶဝ်ဢမ်ႇႁဵတ်းမႃးသေပွၵ်ႈ ၶဝ်ဢမ်ႇမေႃလဵပ်ႈႁဵၼ်းသေပွၵ်ႈ ၶဝ်သမ်ႉဢဝ်လွင်ႈတၢင်းၽိတ်း ဢၼ်ပိူၼ်ႈႁဵတ်းၽိတ်းၼၼ်ႉသေ တႃႇတေဢဝ်မႃးသေႃႇယုင်ႈႁႂ်ႈတႆးႁဝ်းတႅၵ်ႇၵၼ် တႃႇတေႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းတႆးႁဝ်း ဢမ်ႇမေႃၽွမ်ႉၵၼ်ၼၼ်ႉၼႆ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်ပဵၼ်ၸႂ် SPP ဢၼ်လႆႈၵိၼ်ၼမ်ႉတူၵ်းၼမ်ႉယွတ်ႇဢွၼ်ႇ ပႃႈတႂ်ႈၵုမ်းၵမ် SPP ၵႃႈၼၼ်ႉၵူၺ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၵူၺ်း။ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢၼ်တီႈၵဝ်ၶႃႈဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈၵဝ်ၶႃႈၸင်းၼႃႇ SPP ၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈတႆးယဝ်ႉၼႆ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ မၼ်းပဵၼ်မၢင်ၵေႃႉၶႃႈၼႃႇ ပဵၼ်မၢင်ၵေႃႉ။ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်မၢင်ၵေႃႉ ပေႃးၼႆၸိုင် တီႈဢၼ်ၵဝ်ၶႃႈတေထတ်းသၢင်ၵေႃႈလႄႈ လၢတ်ႈၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉၼႆ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ပႂ်ႉထွမ်ႇယိၼ်းၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ဝႃႉၵုမ်းၵမ်လႆႈၸိူဝ်းၼႆႉၼႆ ႁႅင်းသိုၵ်း RCS ၼႆႉ မၼ်းတေၼမ်တၢၼ်ႇႁိုဝ်ယဝ်ႉၵေႃႈ တႃႇတေႁႂ်ႈဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်တင်းဝႃႉၼၼ်ႉ ဝႃႉၼႆႉ တိုၼ်းဢမ်ႇဢုပ်ႇဢဝ်ၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ ၶဝ်ဢုပ်ႉပိူင်ႇလႆႈ ၸိူဝ်းဢၼ်တီႈၵဝ်ၶႃႈလၢတ်ႈမႃးၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉၼႆ တေႃႇၶိုၼ်ႈမိူဝ်းထိုင်ပၢင်သၢင်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ တေဢဝ်ထုင်ႉပုင်းၶိုၼ်ႈမိူဝ်းႁႃပၢင်သၢင်း မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇၵေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၸႄႈဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈၼၼ်ႉၼႆႉ တိုၼ်းတေဢမ်ႇမီး သိုၵ်း SPP ယူႇၶႃႈ။ သင်ဝႃႈ သိုၵ်း SPP တိုၵ်ႉၵိုတ်းယူႇ ပေႃးၼႆၸိုင် ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃး ပေႃးၶဝ်လႆႈဢုပ်ႉပိူင်ႇၸိူဝ်းၼႆႉယဝ်ႉၼႆ သိုၵ်းၶူဝ်းၶဵဝ် SPP ၼၼ်ႉ ၶဝ်တေၸႂ်ႉထွတ်ႇႁေ ၽဝ်ၾႆးပႅတ်ႈမူတ်းမူတ်းယဝ်ႉ။ ပေႃးၽဝ်ၾႆးပႅတ်ႈမူတ်းမူတ်း ၽႂ်ၶႂ်ႈႁဵတ်းသိုၵ်းဝႃႉၵေႃႈႁဵတ်း ဢမ်ႇႁဵတ်းၵေႃႈ ႁႂ်ႈမိူဝ်းယူႇႁိူၼ်းၶိုၼ်း။ သင်ဝႃႈမိူဝ်းယူႇႁိူၼ်းၼႆၵေႃႈ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃးၵေႃႈ တေလႆႈယွၼ်းသိုၵ်းၵဵပ်းသိုၵ်း မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ်ႁဵတ်းယူႇ ၼႂ်းဝဵင်းသႅၼ်ဝီ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဢဝ်ႁႅင်းသိုၵ်းသေတႃႉ တေဝႃႈ ပေႃးဝႃႉၶဝ်လႆႈဢုပ်ႉပိူင်ႇၸိူဝ်းၼႆႉယဝ်ႉၼႆ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၸုမ်းပျီႇသူႉၸိတ်ႉ ၵူႈၸုမ်းၸုမ်းၵေႃႈ တေလႆႈယူႇပႃႈတႂ်ႈ ၶေႃႈသီႇသင်ႇဝႃႉ မၢၼ်ႈၼႆႉ ထွႆဢွၵ်ႇၵႂႃႇၼႂ်းမိူင်းတႆး ငၢႆႈငၢႆႈၵူၺ်းၶႃႈၼႃႇ။ သင်ဝႃႈလႃႈ ဝႃႉလႆႈဢုပ်ႉပိူင်ႇမိူင်းတႆးၼႆႉၼႆ မၢၼ်ႈၼႆႉ ထွႆဢွၵ်ႇၵႂႃႇၶႃႈ ဢမ်ႇလူဝ်ႇလႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်တင်းဝႃႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ဝႃႉတင်းမၢၼ်ႈ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်ၽီတူဝ်လဵဝ်ၵၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ဢွင်ႇသၢၼ်းသုၵျီႇၼႆႉ သင်ဝႃႈမၼ်းလႆႈဢုပ်ႉပိူင်ႇဝၢၼ်ႈမိူင်း သင်ဝႃႈမၼ်း ၽၢႆႇဢွင်ႇသၢၼ်းသုၵျီႇ လႆႈပဵၼ်ၵူၼ်းဢုပ်ႉဝၢၼ်ႈမိူင်းၼႆ ပဵၼ်လူင်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းမၢၼ်ႈ ပေႃးၼႆၸိုင် ဝႃႉၼၼ်ႉၵေႃႈ တိုၼ်းတေလႆႈတိုၵ်းမၢၼ်ႈၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ဢွင်ႇသၢၼ်းသုၵျီႇ ဢမ်ႇလႆႈပဵၼ်ၽၢႆႇလူင်ပွင်ၸိုင်ႈယဝ်ႉ ပေႃးၼႆၸိုင် မိၼ်းဢွင်ႇလၢႆႇၼႆႉ ပဵၼ်ၽၢႆႇႁၵ်းလင်ဝၢၼ်ႈမိူင်း ပဵၼ်ၽၢႆႇၸႂ်ႉဢႃႇၼႃႇမိူၵ်ႈတေႃႇၵူၼ်းမိူင်းလႄႈ ၸုမ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼၼ်ႉႁေ တေဢမ်ႇလႆႈတိုၵ်းဝႃႉ။ ဝႃႉ မၢၼ်ႈဢၼ်တီႈပဵၼ်ၽၢႆႇမိူၵ်ႈမႆႈ ဢၼ်ၸႂ်ႉဢႃႇၼႃႇသိုၵ်းႁေ ဢၼ်ၵႂႃႇလူပ်ႉဝႆႉတီႈပၢင်သၢင်းၼၼ်ႉၵေႃႈမီး။ ဢၼ်တီႈမိူင်းၶႄႇ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇႁပ်ႉၶႃႈ ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႃႇ၊ မိူင်းၶႄႇဢမ်ႇႁပ်ႉ။ ၵမ်းၼႆႉ တီႈပၢင်သၢင်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်တီႈလွတ်ႈၽေးၶွင် မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ တၢၼ်းသူၺ်ႇဝႃႈ ဢီႈသင် ၶိၼ်ႇယုၼ်ႇဝႃႈ ဢီႈသင်ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ ၶႃႈဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းၼမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ၵႂႃႇယူႇဝႆႉတီႈပၢင်သၢင်း ၸိူင်ႉၼႆလႄႈ ဢၼ်တီႈဝႃႈ ပေႃးဝႃႈ ဝႃႉၼႆႉ ဢုပ်ႉပိူင်ႇလႆႈမိူင်းတႆးၵႂႃႇ ၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉၼႆ မၢၼ်ႈၼႆႉ တေထွႆဢွၵ်ႇၵႂႃႇ။ ပေႃးဝႃႈထွႆဢွၵ်ႇၵႂႃႇၵေႃႈ တႃႇဝႃႈ ဝႃႉတေၶိုၼ်ႈမႃးၼင်ႈမိူင်းၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇပဵၼ်လႆႈ ၵေႃႈၵႃႈလႆႈၸႂ်ႉငိုၼ်းမၢၼ်ႈငိုၼ်းၶႄႇၼႆၵူၺ်း။ ၶႃႈႁဝ်းထၢင်ႇဝႆႉတႄႉ ငိုၼ်းၶႄႇၼႆႉ တေပဵၼ်ဢၼ်ထီႉၼိုင်ႈၶွင်ဝႃႉ တႃႇတေၸႂ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁႂ်ႈဝႃႉၼႆႉ တင်ႈပဵၼ်မိူင်းၵွၼ်းၶေႃၼႆ မၼ်းဢမ်ႇလႆႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶဝ်ဢမ်ႇယၢမ်ႈမီးမိူင်း ပဵၼ်ၵူၼ်းၸူၼ်ၵုမ်ႇၼွႆႉဢွၼ်ႇ ၼႂ်းမိူင်းတႆးၵူၺ်း။ သင်ဝႃႈမီးလူင်ပွင်ၸိုင်ႈႁိုဝ် ဢမ်ႇၼၼ် တေလိူၵ်ႈတင်ႈၶိုၼ်ႈမႃးႁေ ႁႂ်ႈၵူၼ်းတင်းၵမ်ႇၽႃႇ လႆႈႁူႉဝႃႈ ဢေႃႈ ၼႆႉပဵၼ်လူင်ပွင်ၸိုင်ႈ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်လူင်ပွင်ၸိုင်ႈၼႆ ဢၼ်ၼၼ်ႉ တေမီးၸိုဝ်ႈသဵင်ၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁႂ်ႈဝႃႉဢုပ်ႉပိူင်ႇႁေ ႁႂ်ႈပဵၼ်မိူင်းၵွၼ်းၶေႃၵႂႃႇၼၼ်ႉ ပဵၼ်လႆႈၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၶဝ်ဢုပ်ႉပိူင်ႇၵႂႃႇလႆႈယဝ်ႉၼႆ တႃႇတေဢုပ်ႇၶိုၼ်းတင်း RCSS လႄႈ တႆးၵူႈၸုမ်းၸုမ်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမီးဢႃႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ဢၼ်တီႈပေႃးဝႃႈၶဝ်ဢုပ်ႉလႆႈဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ ၶိူင်ႈမိၼ်ၶဝ် ႁိူဝ်းမိၼ်ၶဝ်ၵေႃႈမီးဢႃႉၼႃႇ။ ၶဝ်တေလုၵ်ႉတီႈလႃႈသဵဝ်ႈ ၵႂႃႇမိူင်းၶႄႇႁိုဝ် ၵႂႃႇမိူင်းဢၼ်ပိူၼ်ႈႁပ်ႉႁွင်းၶဝ်လႆႈၼၼ်ႉၼႃႇ ၵႂႃႇမိူင်းမၢၼ်ႈႁိုဝ်ၼႆ မၼ်းတေမီးမႃး။ ၵမ်းၼႆႉ တႆးႁဝ်းၶႃႈလူး ပႆႇမီးသင်။ ဢၼ်ပႆႇမီးသင် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၵွပ်ႈသင်လႄႈ ႁဝ်းပႆႇမီးသင်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ တႆးၼင်ႇၵၼ်ၶိုၼ်းၶတ်းၶႃၵၼ် တႆးၼင်ႇၵၼ်ၶိုၼ်းၶီႈၵေႉၵၼ် တႆးၼင်ႇၵၼ်ဢမ်ႇၶႂ်ႈပၼ်ၵၼ်ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇလႄႈ ႁဝ်းဢမ်ႇမီးပဵင်းပိူၼ်ႈၶႃႈၼႃႇ၊ ႁဝ်းဢမ်ႇမီးပဵင်းပိူၼ်ႈၶႃႈ။ ၵေႃႉၼိုင်ႈႁဵတ်း ႁဵတ်းပေႃးတၢႆ ၵေႃႉၼိုင်ႈယူႇလၢႆပေႃးၶၢၼ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၵႂၢမ်းထုင်းမိူဝ်ႈၵွၼ်ႇ ႁဝ်းၶႃႈမီးဝႆႉၶႃႈ။ ၽၢႆႇၼိုင်ႈၶတ်းၸႂ်တႃႇႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း ယူႇလႆႈၵတ်းၵတ်းယဵၼ်ယဵၼ် တေဢမ်ႇမီးၸႂ်ႉဢႃႇၼႃႇသိုၵ်း တဵၵ်းတဵင်ၵူၼ်းမိူင်းၼႆ ၵေႃႉၼိုင်ႈႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ ၽၢႆႇၼိုင်ႈႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ ၵူၺ်းၵႃႈ ၽၢႆႇၼိုင်ႈသမ်ႉ ၵူဝ်ၵူၼ်းမိူင်းမၢၵ်ႈမီးလီပဵၼ် ၽၢႆႇၼိုင်ႈသမ်ႉ ၵူဝ်ၵူၼ်းမိူင်း ႁူႉလွင်ႈတၢင်းၵၢၼ်ဝၢၼ်ႈၵၢၼ်မိူင်းသေ ဢမ်ႇၵဵပ်းၶွၼ်ႇယွၼ်းငိုၼ်းၵိၼ်ၶဝ်လႆႈ။ ဢၼ်ၼႆႉလႄႈ ၸႂ်ႉဢႃႇၼႃႇသိုၵ်း ၸႂ်ႉဢႃႇၼႃႇမိူၵ်ႈ တဵၵ်းတဵင်ၵူၼ်းမိူင်း ႁဵတ်းၼႆယူႇတိၵ်းတိၵ်း။ တႃႇဝႃႈမၼ်းတေၶိုၼ်ႈယႂ်ႇႁိူဝ်ႈႁိူင်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵႂၢမ်းလႆႈဢႃႉၶႃႈ ပဵၼ်ၵႂၢမ်းလႆႈဢႃႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ဢၼ်တီႈႁဝ်းၶႃႈဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈၸင်း ၵူၺ်းၵႃႈ လွင်ႈထုၵ်ႇမႅၼ်ႈ လွင်ႈသိုဝ်ႈသႂ် လွင်ႈတႄႉ လွင်ႈဢၼ်ၼၼ်ႉဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းလီလႆႈထတ်းသၢင်ၶႃႈဢေႃႈ။ ႁဝ်းလီလႆႈထတ်းသၢင်လွင်ႈၼႆႉ တဵမ်တဵမ်ထူၼ်ႈထူၼ်ႈၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းၶိုၼ်းမႃးထတ်းတူၺ်း ပေႃးၼႆၸိုင် ၵၢၼ်ၽွမ်ႉႁူမ်ႈတႆးႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ တိုၵ်ႉႁၢင်ႇၵႆၵၼ်ၼႃႇၶႃႈ။ သင်ဝႃႈပဵၼ်ၽႃႇမႆႉၵေႃႈ မၼ်းတိုၵ်ႉဢႃႈယူႇတိၵ်းတိၵ်း တႃႇတေၶိုၼ်းပွႆႇႁႂ်ႈမၼ်းႁုပ်ႈႁႃၵၼ်လႆႈၼၼ်ႉ မီးၶႃႈ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈယွၼ်ႉၵူၼ်းမိူင်း ဢမ်ႇၸႂ်ႈယွၼ်ႉၸုမ်းသင်ႇၶႃႇၶဝ် ၵူၺ်းၵႃႈ ပဵၼ်ယွၼ်ႉၽူႈဢွၼ်ႁူဝ် ဢၼ်ဢမ်ႇမီးပၢႆးဝူၼ်ႉၵၢၼ်မိူင်း ဢမ်ႇမီးပၢႆးဝူၼ်ႉၵၢၼ်သိုၵ်း လႄႈသမ်ႉမႃးၽိုၵ်းၶိၼ်ႁဵတ်းၶုၼ်ယူႇၼႆႉၶႃႈ။ ၸွင်ႇပွင်ႇၸႂ်ၶႃႈၼႄႇ။ ဝႃႈႁဝ်းၶႃႈလၢတ်ႈၵႂႃႇၸိူင်ႉၼႆ သမ်ႉဝႃႈႁဝ်းၶႃႈပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်မေႃၶီႈၵေႉပိူၼ်ႈ မေႃလႃႇမေႃဝႃႈႁင်းပိူၼ်ႈ မၼ်းၸႂ်ႈၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၵၢၼ်တီႈသူၸဝ်ႈႁဵတ်းၵေႃႈ ဝူၼ်ႉဝႃႈမၼ်းထုၵ်ႇမႅၼ်ႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ သူဢမ်ႇလႆႈလဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်းငဝ်ႈၶၢမ်ႇပိူၼ်ႈ လွင်ႈထုၵ်ႇမႅၼ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈဢေႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈသူႁဵတ်းလိၵ်ႈပိုၼ်ၶၢဝ်ႇလူင်းမႃး တႄႇလႃႈဢၼ်ၼၼ်ႉ တွင်းသူၸဝ်ႈႁဵတ်းၸွမ်းၶႃႈႁႃႉၼႆ ၽၢႆႇ SSPP ႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇယၢမ်ႈႁဵတ်းၸွမ်းၶႃႈ။ တူၺ်းၶႃႈ ၽၢႆႇၶၢဝ်ႇ ဢၼ်မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ၽၢႆႇၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၽၢႆႇၶၢဝ်ႇ SSPP ဢိၼ်ႇၾူဝ်ႇ ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၸွင်ႇတႅမ်ႈတၢင်ႇပႃးၶႃႈၼႄႇ လွင်ႈဢၼ်ပိူၼ်ႈယွပ်းလႆႈဝႃႈ ၵူၼ်းဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈၸုမ်းၵျႃးၽႅၼ်ႉ ဢၼ်မၢၼ်ႈတီႉယွပ်းလႆႈတီႈၸႄႈဝဵင်းၼမ်ႉလၼ်ႈ ၸႄႈဝဵင်းသီႇပေႃႉၼၼ်ႉ တီႈၼမ်ႉလၼ်ႈ ၸႄႈဝဵင်းသီႇပေႃႉၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမီးၶႃႈ။ ၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁိင်ႇၵေႃႈ ဢမ်ႇဢွၵ်ႇဝႆႉပႃး၊ ၶၢဝ်ႇ SSPP ဢိၼ်ႇၾူဝ်ႇၵေႃႈ ဢမ်ႇဢွၵ်ႇဝႆႉပႃး။ ႁဵတ်းသင်လႄႈ ပေႃးပဵၼ်တႆးတၢႆၼႆ သူၸဝ်ႈလႅပ်ႈလီၸႂ်ၼႃႇၶႃႈၼႃႇ၊ ဢမ်ႇႁတ်းတႅမ်ႈတၢင်ႇ။ ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းပိူၼ်ႈတၢႆတႄႉ သူၸဝ်ႈၼႅတ်ႈတႅမ်ႈတၢင်ႇပႃးၸိုဝ်ႈပႃးသဵင်၊ ၵူၼ်းႁိူၼ်းမီးလၢႆၵေႃႉ သူၸဝ်ႈတႅမ်ႈတၢင်ႇမူတ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးပဵၼ်သိုၵ်းႁၢၼ်တႆး ၼႂ်းၸုမ်း SSPP ႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ တွင်းသူၸဝ်ႈယၢမ်ႈတႅမ်ႈတၢင်ႇပႃးဝႆႉသေပွၵ်ႈၶႃႈႁႃႉ။ ပေႃးတႆးတၢႆၼႆ သူဢမ်ႇလႅပ်ႈသဵတ်ႈလၢႆသေဢိတ်း၊ သူၸဝ်ႈလႅပ်ႈလီၸႂ်ၵမ်းသိုဝ်ႈၶႃႈၼႃႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ သိုၵ်းႁၢၼ်ဢွၼ်ႇသွင်ၵေႃႉ သၢမ်ၵေႃႉ ဢၼ်တီႈပိူၼ်ႈယွပ်းလႆႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈ၊ လုၵ်ႈပေႃႈမႄႈၽႂ် ၸိုဝ်ႈဢီႈသင်၊ ယဝ်ႉၶဝ်ႈႁၢပ်ႇထၢမ်းၵၢၼ်သိုၵ်းၼၼ်ႉလၢႆပီ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ တူၵ်းၼႃႈတီႈၵေႃႉလႂ်၊ ၸဝ်ႈၸႄႈဝဵင်းပဵၼ်ၽႂ်၊ ပဵၼ်လုၵ်ႈၼွင်ႉ သူၸဝ်ႈဢွၵ်ႇမႃးသပ်းလႅင်းၼႄယူႇၶႃႈႁႃႉၼႆ ဢမ်ႇၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉယဝ်ႉ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်တႆးတၢႆၼႆ သူဢမ်ႇလႅပ်ႈသဵတ်ႈလၢႆသေဢိတ်း၊ ပေႃးပဵၼ်တႆးတၢႆၼႆ သူဢမ်ႇလႅပ်ႈဝႆႉၵႃႈၶၼ်သေဢိတ်း။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၽၢႆႇၶၢဝ်ႇၼႆႉ လူဝ်ႇပဵၼ်ၵၢင်ၶႃႈ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၽၢႆႇၼိုင်ႈႁဵတ်းၽိတ်းယဝ်ႉ ၵႂႃႇယွင်ႈယေႃးၽၢႆႇပုၼ်ႉ၊ ၽၢႆႇၼႆႉႁဵတ်းထုၵ်ႇယဝ်ႉ ၵႂႃႇၼႄဝႃႈ ၶဝ်ၽိတ်းယူႇတိၵ်းတိၵ်းၼၼ်ႉ။ ၶႃႈႁဝ်းဝူၼ်ႉဝႃႈ ၼႂ်းၸၢတ်ႈပၢၼ်တႆးႁဝ်းၼၼ်ႉ မၼ်းတူၵ်းတႅမ်ႇယွၼ်ႉၽူႈဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇ ၵူၼ်းဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇၸိူင်ႉသူၼႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းဢၼ်ပဵၼ်ၵၢင်၊ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းလွင်ႈထုၵ်ႇမႅၼ်ႈ၊ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းလွင်ႈသိုဝ်ႈသႂ် ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈဢေႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈၵဝ်ၶႃႈၵၢဝ်ႇၼႄးသူၸဝ်ႈၼႆၵေႃႈ တၵ်ႉမႃးတၢင်းသုၼ်ႇတူဝ်ၵဝ်ၶႃႈလႆႈ။ ဢၼ်ၵဝ်ၶႃႈလၢတ်ႈၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းၽိတ်းတီႈလႂ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းထၢမ်တွပ်ႇၵၼ်တင်းၵဝ်ၶႃႈၸၢႆးဝၼ်း ဢၼ်ဢမ်ႇယၢမ်ႈႁဵတ်းၵူၼ်းဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇ ဢၼ်ဢမ်ႇယၢမ်ႈႁဵတ်းၽၢႆႇၸႂ်ၵူတ်ႉၸႂ်ငေႃးၼၼ်ႉၼႆႉ ထၢမ်တွပ်ႇၵၼ်တင်းၶႃႈႁဝ်း၊ ယိၼ်းလီပႂ်ႉတွပ်ႇ ပႂ်ႉႁပ်ႉထွမ်ႇၶေႃႈၵႂၢမ်း ဢၼ်သူၸဝ်ႈပေႉ ပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်ၶႃႈႁဝ်းမႃးၶႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်သူၸဝ်ႈလႃႇၶႃႈမႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတေဢေႃႈၸဝ်ႈဢေႃႈၶႃႈ တေႃႇသူၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမီးၶႃႈ။ ပေႃးသူၸဝ်ႈလႃႇမႃး ဢၼ်သူၸဝ်ႈတေလႆႈယိၼ်းၵႂႃႇၶိုၼ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵႂၢမ်းလႃႇၵူၺ်းၶႃႈ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵႂၢမ်းလီ။ ပေႃးသူၸဝ်ႈလၢတ်ႈမႃးလီ ၵဝ်ၶႃႈၵေႃႈ တေတွပ်ႇလွင်ႈလီၵႂႃႇၼၼ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵူၺ်း။ ပေႃးထၢင်ႇသူၸဝ်ႈဢၼ်ႁူႉၸၵ်းလွင်ႈထုၵ်ႇမႅၼ်ႈတႄႉတႄႉၼႆ ၵေႃႉလႂ်ၶႂ်ႈၵတ်ႉၶႅၼ်ႇ၊ ၵေႃႉလႂ်ဢၼ်ႁဵတ်းၵၢၼ်ဝႆႉယူႇတီႈလႂ်ၼႆ ၼႂ်းမိူင်းထႆးၵေႃႈလီ ၼႂ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈလီ ၼႂ်းမိူင်းၶႄႇၵေႃႈလီၶႃႈ တၵ်ႉမႃးလႆႈ။ ပုၼ်ႈသုၼ်ႇတူဝ်ၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးဝၼ်း ၽွမ်ႉတႃႇတေဢုပ်ႇဢူဝ်းသူၸဝ်ႈလႆႈတႃႇသေႇ။ လွင်ႈဢၼ်ၵဝ်ၶႃႈလႆႈလၢတ်ႈၽိတ်းၵႂႃႇလႄႈ ဢၼ်လီယွၼ်းၼွမ်းၵေႃႈ ၵဝ်ၶႃႈတေယွၼ်းၼွမ်းၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်တၵ်ႉမႃးလႄႈ လႃႇၶႃႈႁဝ်းၸၢႆးဝၼ်းမႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ သူၸဝ်ႈၵေႃႈ တိုၼ်းတေဢမ်ႇလႆႈႁပ်ႉၵႂၢမ်းလီ တီႈဢၼ်သူၸဝ်ႈ တေပႂ်ႉထွမ်ႇပႂ်ႉယိၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတေၵဵပ်းဢဝ်ၶၢဝ်ႇ SPP တႅမ်ႈတၢင်ႇဝႆႉ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 14 ပုၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ၵူၼ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းလႂ်ၼႆတႄႉၵေႃႈ ပႆႇလႆႈႁေႃး ၽတ်းႁေႃးတူၺ်း တေႁေႃးႁေ ပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ထွမ်ႇၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်ၼႂ်းၼႃႈတီႈလႂ်ၼႆ ထွမ်ႇၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ ၵႃးတၢင်ႇသၢႆး ၽႃႇၺႃးၵူၼ်းလႄႈ လၢၼ်ႉတၢင်းၶၢႆ တီႈႁိမ်းၵဵတ်ႉ ဝၢၼ်ႈၼမ်ႉပၢၼ်း ၸႄႈဝဵင်းမူႇၸေႊ မီးၵူၼ်းလူႉတၢႆ မၢတ်ႇၸဵပ်းတင်းၼမ်။ ဝၼ်းထီႉ ၶၢဝ်ႇ SPP ဢိၼ်ႇၾူဝ်ႇ ၶႃႈၼေႃႈ။ ၶၢဝ်ႇ SPP ဢိၼ်ႇၾူဝ်ႇ တႅမ်ႈတၢင်ႇဝႆႉ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 15 12 လိူၼ် ပီ 2025 ၼၼ်ႉၶႃႈ။ ၵႃးတၢင်ႇသၢႆး မၢၵ်ႇႁူၵ်းလေႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ လမ်းၼိုင်ႈ ႁေႃႈတမ် ၽႃႇၺႃး လၢၼ်ႉတၢင်းၶၢႆ ႁိမ်းၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇ ဝၢၼ်ႈၼမ်ႉပၢၼ်း ၸႄႈဝဵင်းမၢႆ 14 ၸႄႈဝဵင်းမၢႆ 14 လႄႈ ၸႄႈဝဵင်း မၢႆ 14 မူႇၸေႊ သေ တိူဝ်ႉၺႃးၵူၼ်း လႆႈလူႉသဵင်ႈသွင်ၵေႃႉ မၢတ်ႇၸဵပ်းၸွမ်းႁူၵ်းၵေႃႉ ၼႆယူႇယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 14 12 လိူၼ် ပီ 2025 ၶၢဝ်းယၢမ်းဝၢႆးဝၼ်း 3 မူင်းပၢႆၼၼ်ႉ ၵႃးတၢင်ႇသၢႆး မၢၵ်ႇႁူၵ်းလေႃႉ လမ်းၼိုင်ႈ လုၵ်ႉတီႈဝၢၼ်ႈတူင်ႇၶၢၼ် ႁေႃႈၵႂႃႇ ၽၢႆႇသဵၼ်ႈတၢင်းဝဵင်းမူႇၸေႊ မိူဝ်ႈၽွင်းၸမ် ၽႅဝ်တီႈတၢင်းၽႄဝၢၼ်ႈၼမ်ႉပၢၼ်း ႁိမ်းၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇ ၸုမ်းဢူၺ်းလီသၢမ်ၸုမ်း တီႈဝၢၼ်ႈၼမ်ႉပၢၼ်း မိူဝ်ႈၸမ်ၽႅဝ်မူႇၸေႊၼၼ်ႉ လႆႈမီးပၼ်ႁႃပလိၵ်ႈၵႃးပွင်ႇ လႄႈ ၵႃးလေႃႇလူင်းလွႆ ၽႃႇတုမ်ႉၺႃးၵူၼ်း ဢၼ်တိုၵ်ႉပႆၶၢမ်ႈၵဵတ်ႉ ဢိၵ်ႇပႃး လၢၼ်ႉတၢင်းၶၢႆႁိမ်းၽင်ႇတၢင်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉသေ ၼၢင်းယိင်းသႅၼ်း ဢႃႇယု 30 ပီပၢႆ ၵူၼ်းဝဵင်းမူႇၸေႊ လႆႈလူႉသဵင်ႈသၢႆၸႂ်ၸွမ်း သွင်ၵေႃႉ၊ လိူဝ်သေၼၼ်ႉ လႆႈမၢတ်ႇၸဵပ်းၸွမ်း ႁူၵ်းၵေႃႉ ၼႆယူႇယဝ်ႉ။ ၼၢင်းယိင်းဢၼ်လႆႈလူႉသဵင်ႈၵႂႃႇ သွင်ၵေႃႉၼၼ်ႉ ၵေႃႉၼိုင်ႈပဵၼ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၶႄႇ လႆႈလူႉသဵင်ႈထင်တီႈ၊ တႃႇၵေႃႉၼိုင်ႈ လူႉသဵင်ႈတီႈႁူင်းယႃဝဵင်းမူႇၸေႊသေ ဢၼ်ပဵၼ်ၸဝ်ႈၵႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ လႆႈတၢင်းမၢတ်ႇၸဵပ်းႁၢဝ်ႈႁႅင်းလႄႈ လႆႈယူတ်းယႃတူဝ်ဝႆႉ တီႈႁူင်းယႃဝဵင်းမူႇၸေႊ ၼႆယူႇယဝ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ႁိုဝ်ၶႃႈ၊ ၶႃႈႁဝ်းတိုၵ်ႉလၢတ်ႈၵႂႃႇ မိူဝ်ႈဢၼ်တွၼ်ႈငဝ်ႈၽၢႆႇ ဢၼ်တီႈၶႃႈလၢတ်ႈပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉၶႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းတႆးၼႆႉ တိုၼ်းဢမ်ႇလၢတ်ႈပႃးသေဢိတ်းၶႃႈ။ ဢမ်ႇဝႃႈၵူၼ်းမိူင်း ဢမ်ႇဝႃႈၵူၼ်းသိုၵ်း ၼႂ်းမုၵ်ႉၸုမ်း SPP တၢႆၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမီးပႃးၶႃႈ။ ၼႂ်းၶၢဝ်ႇ SPP ဢိၼ်ႇၾူဝ်ႇ လႄႈ ၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁိင်ႇၶဝ်ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမီးလၢတ်ႈပႃးၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ပေႃးပဵၼ်တႆးတၢႆၼႆ ၶဝ်ဢမ်ႇလႅပ်ႈသဵတ်ႈလၢႆသေဢိတ်းၶႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၵူၼ်းမိူင်းတႆးတၢႆၼႆ ၶဝ်ဢမ်ႇႁၼ်ၶႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ လွႆ ဢႃႇၶႃႇ မူႇသိူဝ်း ၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ ဢၼ်ၸႂ်ႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းတႆးၼႆႉ ၶဝ်တိုၼ်းဢမ်ႇဢွၵ်ႇပၼ် ၶဝ်တိုၼ်းဢွၵ်ႇပၼ်ၵူႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းဢႃႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်တႆးတၢႆၼႆႉ ၵူၼ်းဢွၼ်ႇၼႂ်းတပ်ႉသိုၵ်း SPP ႁဝ်း ထႃႈတၢႆၼၼ်ႉ ၶဝ်တမ်းလႆႈဢွၵ်ႇဝႆႉပၼ်ပႃးၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းပွင်ႇဝႃႈ ႁဝ်းလႆႈႁၼ်တႅၵ်ႇတႅၵ်ႇလႅင်းလႅင်းယဝ်ႉ ဝႃႈၼႂ်းၵူၼ်းလူင် ၼႂ်းမုၵ်ႉၸုမ်း SPP ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈတႆး။ ဢၼ်ယိပ်းၵမ်ငဝ်ႈၶၢမ်ႇပိုၼ်ႉ ၵူၼ်းဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇၽၢႆႇ SPP ၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈတႆးသေၵေႃႉ၊ ပဵၼ်ၵူၼ်းယႃႉၸၢဝ်းၶိူဝ်း ပဵၼ်ၵူၼ်းယႃႉၸိုဝ်ႈသဵင်တႆးလႄႈ ၵိၼ်ၵူၼ်းၵိၼ်ၸၢင်ႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းသေ ၶိုၼ်းမႃးယႃႉတႆးၵူၺ်းၼႆ။ ဢၼ်ၼႆႉ သူၸဝ်ႈႁၼ်ထိုင်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ဢၼ်ၼႆႉ သူၸဝ်ႈႁၼ်ထိုင်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်မႃးလႆႈၶႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ ၵၢၼ်လွင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵၢၼ်လွင်ႈဢၼ်လမ်ႇလွင်ႈ ပုၼ်ႈတႃႇတႆးႁဝ်းၶႃႈ။ ပဵၼ်ၵူၼ်းဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ပေႃးဢမ်ႇမီးၸႂ်မႅတ်ႉတႃႇတြႃးႁိုဝ် ဢမ်ႇမီးၸႂ်ၽႃႇၵၢင်ဝၢင်းၶိုင်ႈ တေမႃးဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇပၼ်ၽၢႆႇၽူႈမိူၵ်ႈမႆႈ မႃးၸွမ်းဢဝ်ဢၶႂၢင်ႉဢယေးပၼ် မႃးၸွမ်းၵႄႈတူဝ်ပၼ်ၸွမ်းၽူႈမိူၵ်ႈမႆႈယူႇႁဵတ်းၼႆ လႆႈဝႃႈၸႂ်သတ်းၼႃႇသေ သတ်းတႄႉတႄႉၶႃႈ ၵူၼ်းဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇၸုမ်းၼႆႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆ ဢၼ်ပိူၼ်ႈလၢတ်ႈယူႇၼၼ်ႉ မၼ်းပွင်ႇဝႃႈ ၵူၼ်းဢၼ်လၢတ်ႈၶၢဝ်ႇလၢတ်ႈငၢဝ်းၼၼ်ႉ တေပဵၼ်ၽၢႆႇတူင်ႈၶၢမ်ႈၶဝ် တေပဵၼ်ၵေႃႉဢၼ်ပႂ်ႉၽိတ်းၶဝ်ၵမ်းသိုဝ်ႈၶႃႈ။ ၶဝ်မၵ်းမၼ်ႈဝႃႈ ပဵၼ်ၽူႈၶဵၼ်ၶဝ်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ တီႈၵဝ်ၶႃႈဢွၵ်ႇမႃးလၢတ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈၵဝ်ၶႃႈၸင်း၊ ၵဝ်ၶႃႈဢီးလူ လုၵ်ႈလၢၼ်ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းတႆး တီႈလႂ်ပိူၼ်ႈႁႅမ်တႆးတၢႆၼႆ SSPP ဢိၼ်ႇၾူဝ်ႇ ၶဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇတႅမ်ႈတၢင်ႇဝႆႉပႃးသေပွၵ်ႈ။ ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းတႆးတၢႆၼႆ ဢမ်ႇတႅမ်ႈတၢင်ႇပႃးသေပွၵ်ႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းတၢႆၼႆ ၶဝ်တိုၼ်းဢဝ်တၢင်ႇလူင်းလႄႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ပိူၼ်ႈတေဢၢမ်းၼႃႈၶဝ်။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်ႁဵတ်းမႃးတႃႇသေႇယဝ်ႉၶႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈႁဝ်းတေၵဵပ်းဢဝ်ၶၢဝ်ႇ ၽူႈတွႆႇႁိင်ႇ မႃးတေႃႉတႆႇၶႆႈၼႄ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵႂႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈၽတ်းႁေႃးတူၺ်း ဢွၼ်တၢင်းၶႃႈၼႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉလႆႈမႃးႁၼ် ၶဝ်လႆႈတႅမ်ႈတၢင်ႇလူင်း မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 18 ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၸုမ်းသၢၼ်ၶတ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ 19 ၸုမ်း ႁူမ်ႈၵၼ် ၶွတ်ႇၽွတ်ႈ တပ်ႉသိုၵ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ SRA။ ၶၢဝ်ႇဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈ 05 18/12/2025 တပ်ႉၸုမ်းသိုၵ်း 19 ၸုမ်း ဢၼ်သၢၼ်ၶတ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ယိုတ်းမိူင်းယူႇၼၼ်ႉ ႁူမ်ႈၵၼ် ၶွတ်ႇၽွတ်ႈ တပ်ႉၸုမ်း တပ်ႉႁူမ်ႈဢူၺ်းလီၵၼ် လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ၶၢဝ်းႁွင်ႇ SRA ဝႃႈၼႆ။ ၸုမ်း SRA လႆႈၶွတ်ႇၽွတ်ႈ ပဵၼ်တၢင်းၵၢၼ်ယဝ်ႉသေ တေသိုပ်ႇၶဝ်ႈပၢင်တိုၵ်း လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၵႂႃႇၼႆ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဢွၵ်ႇမႃး ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 15/12 လိူၼ် ပီ 2025 ၼႂ်းၼၼ်ႉ ၼႂ်းၼၼ်ႉ သိုၵ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ သၢမ်ၸုမ်းလႄႈ ၸုမ်းသိုၵ်းဢၼ်ယူႇတႂ်ႈ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ NUG တႄႉ ဢမ်ႇပႃးသေၸုမ်း။ သိုပ်ႇဢၢၼ်ႇၶၢဝ်ႇႁူဝ်ယွႆႈ တဵၵ်းတူၺ်း တီႈၶွမ်ႇမႅၼ်ႉသေၵမ်း ၼႆဝႃႈ။ ၶႃႈၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉၼေႃႈ တေပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်။ ၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈ ၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁိင်ႇၼႆႉ ၶႃႈႁဝ်းၵေႃႈဢမ်ႇပေႃးႁူႉတီႈပွင်ႇမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၵဵဝ်ႇၵပ်းတႆးၼႆႉၼႆ ၶဝ်တေဢမ်ႇပေႃးတႅမ်ႈတၢင်ႇဝႆႉလီၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပွတ်းႁွင်ႇသၢမ်ၸုမ်း ဢမ်ႇပႃးသေၸုမ်း။ ၽူႈလဵပ်ႈႁဵၼ်းၵၢၼ်မိူင်းၵမ်ႈၽွင်ႈတႄႉ ထတ်းသၢင်လၢတ်ႈဝႃႈ လွင်ႈၶွတ်ႇၽွတ်ႈ ပဵၼ်တပ်ႉဢူၺ်းလီၵၼ် ၵၢၼ်လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ၶၢဝ်းႁွင်ႇ ဢမ်ႇပႃးသိုၵ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ ၼႆႉ ပဵၼ်တႃႇတေပူၼ်ႉၶွပ်ႇတႂ်ႈမိုဝ်းမိူင်းၶႄႇ ယိပ်းၵမ်ၼၼ်ႉ ဝႃႈၼႆ။ ၼႂ်းၸုမ်းသိုၵ်း 19 ၸုမ်းၼၼ်ႉ တပ်ႉသိုၵ်းပူတ်းပွႆႇၵူၼ်းမိူင်းမၢၼ်ႈ BPLA၊ တပ်ႉသိုၵ်းၵႅတ်ႇၶေၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ ယၢင်းလႅင် KNDF ဢၼ်ၸိုဝ်ႈလိုဝ်းဝႃႈ ပဵၼ်ၸုမ်းယၢမ်ႈႁူမ်ႈၸွမ်း သိုၵ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇသေ လေႃႇတိုၵ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၼၼ်ႉတႄႉ ၶဝ်ႈႁူမ်ႈပႃးၸွမ်းဝႆႉ တႃႇၶွတ်ႇၽွတ်ႈ တပ်ႉႁူမ်ႈလူမ်ႈ တပ်ႉႁူမ်ႈဢူၺ်းလီၵၢၼ်လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ၶၢဝ်းႁွင်ႇ SRA ၼႆႉ ၸဵမ်မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ၼႂ်းလိူၼ်မေႇ သိုၵ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၸဵတ်းၸုမ်း လႆႈဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ် ဢွၼ်တၢင်း ထိုင်မႃးၼႂ်းလိူၼ်ၼူဝ်ႇဝႅမ်ႇပႃႇ သိုၵ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ 14 ၸုမ်း ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ်သေ လႆႈၶေႃႈတူၵ်းလူင်းၵၼ် ဝၢႆးၼၼ်ႉဢမ်ႇႁိုင် ၸတ်းပၢင်ဢုပ်ႇဢူဝ်းၵၼ် ၶၢဝ်းတၢင်း 3 ဝၼ်းသေ ၶွတ်ႇၽွတ်ႈလႆႈ တပ်ႉႁူမ်ႈဢူၺ်းလီၵၢၼ်လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ၶၢဝ်းႁွင်ႇ SRA ၼႃႇ ၼႆႉဝႃႈၼႆ။ တႃႇတေယိပ်းၵမ်လႆႈ တပ်ႉၸုမ်းၸိူဝ်းၼႆႉ လႆႈၶွတ်ႇၽွတ်ႈဝႆႉ ၵေႃႇမတီႇၵမ်ၵၢၼ် ဢၼ်ပႃးၽူႈတၢင်တူဝ် ၵူႈၸုမ်းၸုမ်းသေ တေသိုပ်ႇတေႃႇသူႈၵႂႃႇ တႃႇလွင်ႈၽဵင်ႇပဵင်း တႃႇလွတ်ႈလႅဝ်း တႃႇလွတ်ႈလႅဝ်းထၢင်ႇႁၢင်ႈ ၼႆ ၵူဝ်ႇမိၼ်းႁၢၼ်ထႅတ်ႈ ၽူႈၶၢၼ်ပၢၵ်ႇ SRA တွပ်ႇလၢတ်ႈဝႆႉ တီႈသိုဝ်ႇ BBC ၼင်ႇၼႆ။ 19 ၸုမ်း ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ် 96 ဢၼ်ၼႆႉ ယၢဝ်းဢိတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ PDF ၵေႃႈပႃးၶႃႈၼႃႇ။ တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ PA PLDF BPLA BPLA သိုၵ်းၶျၢင်း CB သိုၵ်းထၼူႉ DPLF ၸုမ်းသိုၵ်းတရူၼ်း၊ ဢူဝ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းတီႈပွင်ႇၶႃႈၼႆႉ၊ ၸုမ်းသိုၵ်းဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်း၊ CSA သိုၵ်းယၢင်းလႅင် KND F ၸုမ်းသိုၵ်းထုင်ႉၵၢတ်ႇလိုဝ်ႈ KRFI ၸုမ်းသိုၵ်းၵူၼ်းမိူင်းမၵူၺ်း MACWA YP PDF ၸုမ်းသိုၵ်းမွၼ်း MSRF ၸုမ်းသိုၵ်းပူတ်းပွႆႇၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ NLA တပ်ႉသိုၵ်းလွတ်ႈလႅဝ်းၵူၼ်းမိူင်း PIA ၸုမ်းသိုၵ်းပဢူဝ်း PNDF KK PPDF KD ၸုမ်းသိုၵ်းတိူင်းၸႄႈၵႅင်း PDF တပ်ႉသိုၵ်းလုၵ်ႈႁဵၼ်း SAF တပ်ႉသိုၵ်းယေႃ YA လႄႈ တပ်ႉသိုၵ်းၵႅတ်ႇၶေ ထုင်ႉလႅၼ်၊ ယွၼ်းၼွမ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ထုင်ႉလိၼ်ယေႃ YDF ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆယဝ်ႉ။ ဢၢၼ်ႇယဝ်ႉ ႁူမ်ႈပၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်တီႈၼႆႈ။ ဢၼ်ၸုမ်းၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ဢမ်ႇပႃးၸုမ်းသိုၵ်းၼႂ်းမိူင်းတႆးၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ၶႃႈၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉၸၵ်း၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢမ်ႇပႃးတႆးႁဝ်းၶႃႈ၊ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸုမ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇၵေႃႈ ဝႃႈဢမ်ႇပႃးၼႆ ၶႃႈႁဝ်းဢမ်ႇယုမ်ႇၶႃႈၼႃႇ။ ပျီႇသူႉၸိတ်ႉ PNO ၶၢၼ်းၵူၼ်းမိူင်း ထုင်ႉၸၢမ်ၵႃး ၼိုင်ႈဝၢၼ်ႈ 10 ၵေႃႉ တႃႇသူင်ႇၼႃႈသိုၵ်း။ ဝၼ်းထီႉ 18 တႃႇသူင်ႇၼႃႈသိုၵ်းၼႆသေ ပျီႇသူႉၸိတ်ႉ PNO ၶၢၼ်းၵူၼ်းမိူင်း။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈ ယိင်းသႅင်ၶၢဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ တႅမ်ႈ ၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈ ယိင်းသႅင်ၶၢဝ်။ တႃႇသူင်ႇၼႃႈသိုၵ်းၼႆသေ ပျီႇသူႉၸိတ်ႉ PNO ၶၢၼ်းၵူၼ်းမိူင်း ၼိုင်ႈဝၢၼ်ႈ 10 ၵေႃႉ တီႈထုင်ႉၸၢမ်ၵႃး ၸႄႈဝဵင်းယွင်ႁူၺ်ႈ ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းၸၢၼ်း ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၵိၼ်းၸႂ် ဝႃႈၼႆ။ တီႈႁူဝ်လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပိူဝ်ႇၼႆႉမႃး ပျီႇသူႉၸိတ်ႉ PNO တဵၵ်းၶၢၼ်းၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၸၢမ်ၵႃး 15 ၵေႃႉ၊ ဝၢၼ်ႈတူင်ႇတႃႇ 10 ၵေႃႉ၊ လိၼ်လမ် 10 ၵေႃႉ လႄႈ သေႇၵွင်း 10 ၵေႃႉ တႃႇသူင်ႇၼႃႈသိုၵ်းသေ လွၵ်ႇငိုတ်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ ၽႂ်ဢမ်ႇၵႂႃႇ တေတီႉၺွပ်း ဝႃႈၼႆ။ ၵူၼ်းၸၢႆးပိုၼ်ႉတီႈ လၢတ်ႈတီႈ ၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈႁဝ်းဝႃႈ ၼိုင်ႈဝၢၼ်ႈ 10 ၵေႃႉ ဢမ်ႇၵႂႃႇ ဢမ်ႇလႆႈၼႆ ဢမ်ႇမီးၽႂ်ၶႂ်ႈၵႂႃႇလႄႈ ၵူၼ်းပိုၼ်ႉတီႈ သၢၼ်ၶတ်းဝႆႉလွင်ႈၼႆႉ။ ၵၢင်ႉၵေႇ တိုၵ်ႉၵႂႃႇငူပ်ႉငီႉယူႇ ၶဝ်ပႆႇပွႆႇ ၶဝ်မႃးၶိုၼ်း။ ပေႃးၶဝ်ဢမ်ႇၽွမ်ႉတႄႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းႁိုဝ် ၵႃႈတေလႆႈၵႂႃႇ ဝႃႈၼႆ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၼႆႉ ယူႇတီႈၵၢင်ႉၵေႇၼႂ်းဝၢၼ်ႈ ၵဵပ်းမၢႆၽၢင်သဵၼ်ႈ သဵၼ်ႈမၢႆမုင်ႉႁေႃႁိူၼ်း ၵူၼ်းၸၢႆးၼႂ်းဝၢၼ်ႈ ၸိူဝ်းမီး ဢႃႇယုၼႂ်းၵႄႈ 18 ထိုင် 35 သင်ဢမ်ႇငူပ်ႉငီႉလႆႈ တင်းပျီႇသူႉၸိတ်ႉ PNO ၼႆၸိုင် တေလႆႈတူၵ်းၸူၵ်းမေးသေ ပၼ်ႇပုတ်ႈၵၼ်ၵႂႃႇ၊ ၵၢင်ႉၵေႇလၢတ်ႈတီႈၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၼင်ႇၼႆ။ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၸုမ်းသိုၵ်းပျီႇသူႉၸိတ်ႉ ပဢူဝ်းၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ႁဝ်းၶႃႈ မႃးထတ်းထွင်ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ် လွႆးလွႆးၶႃႈၼေႃႈ။ လွင်ႈၵၢၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ၵၢၼ်ၶီႇၼဵၵ်းၶႃႈ၊ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵၢၼ်ၶီႇၼဵၵ်းၶႃႈၼႆ ၶိုၼ်းမႃးထတ်းသေ လၢတ်ႈၼႄၵၼ်ၵႂႃႇ လွႆးလွႆးၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶၢဝ်ႇၸႂ်ဝၼ်း ယိၼ်းၸူမ်းလႄႈ မႂ်ႇသုင် ၽူႈပၼ်ႁႅင်းၶၢဝ်ႇၸႂ်ဝၼ်း လႄႈ ၼႂ်းဝၼ်းတၢင်းၼႃႈၼၼ်ႉ တေမီးၶၢဝ်ႇ တီႈၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းလၢႆးၶႃႈ ၸႄႈဝဵင်းမိူင်းၵိုင် ၸႄႈဝဵင်းၵေးသီး မႃးတေႃႇတႆႇၶႆႈၼႄ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵႂႃႇထႅင်ႈၶႃႈ။ မိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ယွၵ်းယွႆးၵွႆၽီယဝ်ႉ လိူဝ်သေၼၼ်ႉ လႆႈဢဝ်လွင်ႈတၢင်းဝႃႈ ယိုဝ်းၵၼ်တင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ၊ ပဵၼ်ၸုမ်းဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈၵႅတ်ႇၽႅၼ် တိုၵ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈႁေ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃး သိုၵ်းမၢၼ်ႈၸႂ်လမ်လႄႈ ၶဝ်ႈတီႉၺွပ်းလႆႈ သိုၵ်းႁၢၼ် SSPP ႁဝ်းၶႃႈ သၢမ်ၵေႃႉ၊ ၽၢႆႇၶဝ် SSPP ႁဝ်းၶႃႈ